Hold up. Yari kami biyaun mag-explore. Wala' Madina ini. Kita' niyu ba yan? Kita' niyu in kuwan. Tuyu' hi kuwan. Tuyu' ni Jurgen Pundusan. Pinagpakahirap pa kami magdala. Malayu' pa ti panawun namu' ini. Ito pati ang si Paksin. Masjid. Yari na kami ha. Masjid Ali to. Ano? Abu Bakar. Masjid Abu Bakar. Ayun na, Masjid Abu Bakar. Yari kami ini manaw-manaw. At yan, natutulog yung dugo namin. Kaya binubuhay namin sa pamamaraan ng paglakad. Yun na, mamaya naman ulit. A few moments later. Yari kami ha lawm masjid. Ayun, Masjid Al-Haram. Iban ku in bossing. Yari kami na pun ka. Kana-kana na kami sumud kunu'. Wala' isang sumud to. Ito ba tayo na Jugin? Ano? Dari na aku. Sumud ka na, wala' ka sumud? Ano? Baka sa Asar yan. Baka sa Asar na? Ganun. Yari kami miyamanaw-manaw yaun. Ayaw tuwin, bay na Jugin. Kaw, Jugin ini. Rangan tanam-tanaman niya kaw pagdatung namu'. Yan na kami, I'm coming. Change is coming. Hold up. Yan, Masjid Nabawi. Masjid Al-Madinah. Masjid Al-Haram. Takad na kamu, dun na kamu. Kiyali kayu katan. Tiki, take. Kay kami, yan iban namu'. Inday. Tawagan mu. Pagsambung sa' di' magbisara. Kiyakangug. Kiyakangug in iban namu' yan. Kiyali, bay. Tiki, bay. Tiki. Tiki, bay. Tiki, tiktake. Welcome. Ahlan. Yari kami biyaun, matu kami ha bay sin iban namu'. Yadtu didtu, unahan. Bilangguan sin iban namu'. Kulang kami biyaun. Kami naman. Kay Nal Mansur, shout out kay Mal Mansur. Ikaw rin dito, malamma to. Bukun na sab complete in F4. Ito. Yaun. Yari kami, nagpanaw-panaw kami. Nagpanaw-panaw kami. Lagyu', lagyu' atu, lagyu' atu sin ipun ku. Na, so lagyu'-lagyu' sabay siya ini kanon. Kasi, pre. Pa, sabay na patapalan. Langguan ni. Kasi, pre, ito. Bristo, o kanan sin Bristo. Hold up. Sabi ato ito, maputi' ra aku to. No. Ang pangit mo, pero may talent. Kasi pag ano, Amu na in kimugdan katan bisara. Ano ba yun? Ang pangit mo, pero may talent. Oo, may talent na yan, bossing ko yan. Bossing ko yan, birthday boy. Isang, oy! Yung mga birthday boy, may, duha sila. May ina ngayon. Hindi na. Duha sila, Hindi na siya counted. Duha sila, birthday boy. Hindi na counted. Duha sila takautang. Hindi na counted. Oo. Hindi na counted. Eh, bang ka biyaun? Di, Jorkin. Magpatambuk first kami birthday. Sintian. Patambuk first. First birthday boy. Jorkins. Jorkin, ihanda mo yung pagkain mo ngayon. Hold up. Dahil uubusin namin ang pera mo.